بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. عزیزاں، رمضان شپاں چہ یک شپے ہا، ہر یکے ایشی ثواباں چہ محروم بی و اے شپ ثوابی نہ رستاں، گڑا اے مردم نقصان توکا ایں. اے لیلۃ القدر ایں. لیلۃ القدر بارہ اللہ رب العزت یک سورتے سجیں نازل کتا. اللہ رب العزت فرمائتا، لیلۃ القدر خیر من الف شہر. 1000 ماہ عبادتاں چہ اے یکیں شپ عبادت شتریں و اشی اجر گیشتریں. گڑا عقل مند اے چانس ء ضائع نہ کنت. و اے شپ اللہ رب العزت ء گوشتہ کہ برکتیں شپے، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بے شک کہ ما نازل کتا قرآن یک برکتیں شپیا، اے لیلۃ القدر ایں. و اے شپ عزت و قدر چی ایں کہ اللہ رب العزت ء وتی قرآن نازل کتا اے شپا. و ہمینچو علماء فرمائتا کہ فرشتہ زمین سرا کہ زمین ء جاگا نہ بیتیں. و اے شپ انچو رب العزت فرمائتا، سلام ہی حتی مطلع الفجر. اے شپ توکا سلامتی ہا تا فجرا. گڑا عزیزاں، ما رمضان آخری دہیں شپاں ضائع مکنیں و ای شپاں ما ہوں ضائع مکنیں، بلے ما نزانیں کہ اے شپ کدیگیں، گڑا آخری دہیں شپاں اے شپ بیتیں، ہنچو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مارا سکارینتا. گڑا آخری دہیں شپاں ما عبادت توکا ببیں و اللہ لوگاں ببیں کہ اے شپے اجر و ثواب مارا برسنتیں. و ہر یکے نماز کن و قیام وانی، اے شپا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا، غفر له ما تقدم من ذنبه، گڑا تو لوٹے تئی سجیں گناہ معاف کنگ بباں، اے شپا ضائع مکن.